Utzilaj k'unem chiwe iwonoje. Che wa jun ilib'al k'exwach pa kaqamaj wi ri qach'a'tem Mayab' Achi. Wa jun q'ij kaqeta'maj chwi ri taq chapab'al re pa tijonib'al. Qajeqa'. Tijonel, tijonel, profesor o profesora. Tijoxel, tijoxel, estudiante. Anatzamab'al, anatzamab'al, sacapuntas. K'apab'al, k'apab'al, engrapadora. Xterix, xterix, tijera. Ub'etzij, ub'etzij, diccionario. Sunib'al, sunib'al, pincel. Lak'ana'ol, lak'ana'ol, goma. Wujanak'ab'al, wujanak'ab'al, masking. Jusuk'apajab'al, jusuk'apajab'al, regla. Pojateb', pojateb', mochila. Wujatzij, wujatzij, libro. Tz'ib'ab'al, tz'ib'ab'al, lapicero. Xaqatz'ib'ab'al, xaqatz'ib'ab'al, lápiz. K'ob'ib'al, k'ob'ib'al, perforadora. Perantz'ib', perantz'ib', pizarrón. Yojib'al tz'ib', yojib'al tz'ib', borrador. Wujib'al tzij, wujib'al tzij, libreta. Kematz'ib', kematz'ib', computadora. Che'atzunib'al, che'atzunib'al, crayones. Pajanib'al ajilanem, pajanib'al ajilanem, calculadora. Kaqil uwach jujun taq tzij ruk' wa taq chapab'al re pa tijonib'al. Katz'ib'an ri tijonel chwa ri perantz'ib'. Katz'ib'an ri tijonel chwa ri perantz'ib'. El profesor escribe en el pizarrón. Ku'at wuj ri k'o'm ruk' ri xterix. Ku'at wuj ri k'o'm ruk' ri xterix. El niño corta papel con la tijera. Kutzukuj ch'a'tem ri Iwa'n chupa ri ub'etzij. Kutzukuj ch'a'tem ri Iwa'n chupa ri ub'etzij. Juana busca palabras en el diccionario. Xulo' jun yojib'al tz'ib' ri Aya'k. Xulo' jun yojib'al tz'ib' ri Aya'k. Santiago compró un borrador. Kuril uwach jun wujatzij ri Ilen. Kuril uwach jun wujatzij ri Ilen. Magdalena lee un libro. Kunak' wuj ruk' ri lak'ana'ol ri Ali'p. Kunak' wuj ruk' ri lak'ana'ol ri Ali'p. Felipe pega papel con la goma. Jewa' k'u ri' xqeta'maj jujun taq chapab'al re pa tijonib'al. Qamaja' ri utz'ib'axik jay urilik uwach chwa wuj ri qach'a'tem Mayab' Achi.